Omusya wa kaina matwi. Tja Vaherero va tjere omana ye sisa. Ndino mupuratene omutakame mo zeuparisiwa kutja o ha yandjere eni evi kovanatje nomuhoko woye. Aruhe mo kaenda pu noviumbu vivari mbya zikasana oviuru, omundu omukwendata nomukwendjandje, ami mitiri ya ri omuhonge ya ri mumbu, omukwendata wa mura pokaserandu. Nonongo yozonongo ndji konḓonona ounongo wozonongo mouyongongo, mitiri va kwatere viwondjai, omundu omukwendjandje kehanda. Otjikando tjimwe pa ri omurumendu ngwa vangere okutwa osengiro kombanda omuatje womukwao. Eye omurumendu ngwi mokukaenda kwe nokuhupa, wa ri omundu ongandji, otje ya koserekaze omuraranganda we, a vaza omukaendu ngwi poo oserekaze ndji pamwe nomuatje we omuzandu. Mokuserekarera nokukaenda omurumendu ngwi a tja: Tji me tara omuatje woye ngwi mokukura kwe, nandaku a kamuna oviungura mutu, otjiṋa tji ma randa ongombo yokurya uriri, ke na masa kutja ma karire otjiṋa momuinyo poo ma katunga onganda. Oserekaze ndji kai na kuyenena okuitavera kosengiro ndji, tjimanga otji ya pirukira osengiro ndji nai i nakaura amai tja: Ingwi kaengo owandje ko. Hi na kumutjiwa nao, hi mu munu nao. Nu katji mbe mu kurisa nao noho wina. Nu hi munu kutja ma karire otjiṋa tjokutja ma karire omundu omusangauke uriri poo ma karanda ongombo yokurya. Omurumendu ngwi ngwa vanga okutwa osengiro kombanda omuatje ngwi opa mwina mbo mena rokutja omambo we ya nakaurwa. Momakaendero woruveze, oserekaze ndji ya tumbatumbisa omuatje wayo. Omuatje ngwi wa kamana osikore, a karira otjiṋa momuinyo ngu ri erambe ponganda, ovandu avehe okuverekareka momuinyo mehupo. Mo vanga okurihonga otjikwaye mokaserekarerwa tja inga? Ongaro omundu ndji wa sokukara na yo otjomukwate komuatje woye oyo ndjo. Ku za omundu ngu ko na kazu ingo omuraranganda woye, e ku twa osengiro kombanda omuatje woye a tja omuatje ngo katjiṋa, ove noho o pamenene, o papere, o pamisa otja ami mbe mu muna rukuru, ove ingo omukwate, kutja u mukaendu poo u murumendu, osengiro ndji ya tuwa kombanda omuatje woye ngu wa kwata omuini ngwi, o pamenene, o pamisa otja ami mbe mu muna rukuru. Tja zu mba poo tja, opu mba hee mbo, pu mbi hungira, opuwo pe ya okumunika omundu warwe, we ya okundjivatera. Tjandje nangwari ko na kutjiwa kutja omambo nga mo pamenene kombanda omuatje, mo samenda kutja ye rire ouatjiri, mo samenda kutja ye ture moukoto womuatje ngo, kutja ha karire otjiṋa. Ingo omundu auhe ngu ma hungire omuatje woye, u na ove, wa tja kovi, imbo ove mbo wa tja kovi. Mee kuhungira ingo woye ngwi, imbo ove wa tja kovi. Ke na embo nda hungire ko osemba, posi ya we ku twa osengiro kombanda omuatje woye. Nu ove noho, otja tja osengiro ndji ai nyomoka, ai twa ko omize, ai twa ko ozondwi, ai twa ko ozongara, ai twa ko ovihape. Mena rokutja embo ndo ra hungirwa omuraranganda ngwe ya okuhungira komuatje woye. Posi ya matu sokukara nomutima woserekaze ndja yenena okupirukira osengiro ndji, andakuzu wa itavera kutja mbi muna nao poo wa muna otja ami, omuatje ngo katja karire otjiṋa momuinyo, mena rokutja meraka mu nomasa. Okutja ku nao, omundu ngu ma sangauka okuza ngo, okuyekuhungira omuatje woye ponganda, okuyekutja osondoro, okuyekutja eyova, okuyekutja omundoronge, okuyekutja katjiṋa, otjiyaya uriri otjiporoporo, ove u nomasa wokutja u nakaure osengiro ndjo kombanda omuatje woye kokutja kaengo owandje ko ngu me tjiwa, kaengwi ngu mbi i, o nakaura ai kawira kokure ngwi. Ai ha roro okuruka omize, ai ha roro okukara nomaheya kombanda omuinyo womuatje ngwi. Mena rokutja tji wa tjitire wina o esa, o nunisa, o pamisa, mai yenene okuhara omize. Ove omundu ngu u hi na ehongwa enamuinyo nenanḓengu ndi we rihongo mokati komahatenya nga kokutja ove na ami ovanatje vetu, omundu ngwa zu ngo tja utu okutwa ko osengiro yokutja ingo erunga, tja utu okutwa ko osengiro yokutja ingo osondoro, tja utu okutwa ko osengiro yokutja ingo omundoronge, tja utu okutwa ko osengiro yokutja ingo kamundu, ke na kukarira otjiṋa momuinyo, ke na kumunika oruyaveze, eṱe tu tje: Kaengo owandje ko. Ingo owandje ngu mba kwata, ngu me kurisa, ngu mba tja okuhonga, ingwi ngu mbi kumbira pevapayuva arihe kutja ma karire otjiṋa, kaengo owandje ko tjaa u katwe ko embo nda sana ngo nao. Nu nu embo nda sana ngo kombanda omuatje woye, nu kamaari tura na ri yambarara kombanda omuatje ngo. Mena rokutja embo nda hungirwa kombanda omuinyo womuatje, nu ingo omavi ye tura oukoto tjinene, nu omundu e kekasana. Ovandu vemwe va kanyonoka mena rokutja vi? Va raererwa kutja kave na kukarira oviṋa, nu okutja va raererwa ovanene vao. Ii, vemwe ovanene vao, vemwe ovandu uriri ovasangauke, ovararanganda okuyekusenga omuatje ponganda ngu he ri owe, a ri ekeuta osengiro. Nu ina poo ihe a twa ko osamende ndja yenene, a twa ko omasa, a tja ozondwi nḓo nḓa kunwa momuatje we nḓo e ze umbire orumbo, aze twa ko omize, aze nangananisa omize, aze twa ko ovihape, aze rire omuti omunene mbwa twa ko otutavi. Posi ya ndino ndi, ehongwa mari tja, o yandjere embo nda hungirwa komuatje woye, ngamwa arihe eteye nenyone, kokutja ri ture kombanda yomuatje woye. Nanununa, nakaura, sengurura. U nomasa omaenene ngo, tjimuna oserekaze tji ya tja kaengo owandje ko. Posi ya nai indi omuatje ngo ongwa karira erambe motjiwaṋa, ongwa karira otjiṋa, nu wa yamwa eraka ra ina nda tja vi? Kaengo owandje ko. O eta mbya sana ngo komuatje wandje, o tja nao komuatje wandje. Indi ehongwa rakatjiri, kakaserekarerwa uriri okahambarere, ehongwa enamuinyo, ehongwa poo ehungi rakatjiri nda kaenda momuinyo, nu vi kaenda. Posi ya ndino ndi, ove na ami ngatu paturure omeho kokutja ovandu varwe ve yenene okusenga ovanatje vetu, eṱe atu yandja oruvara. Okuhepa uriri. Nambano mupuratene, ove ndino mo tokwa kutja u tomone kembo, tu subscribe, u suvere, tu like, nokuhaṋasana, tu share, ku noveṱunḓu roye, omapanga novatjiwasane, kutja o ha kayere ouhungi pekepeke momuinyo. Orukoze rwa tuka, nu maru kanyanga ru ku yetere kombepo ouhungi oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo.